Priya? Kham era. Ani khaha masi restrict khlaiyaba grao dongba. Adi grao? Jing gini lugu jaba bo laokha. Dini susi ang ning khe musi grao bo hoiba giri. Thikhala? Ang ning khe masi grao thisma baoba. Samrat ni maya khe ang duha se bujiba. Niskhe oba ang bo khe naidaomane haikhlaba. Bo ang khe bisli maya nangdu, bisli khasaodu. Ang duha se bujiba. Tunus, dini, dini na dukhu? Dini se ang bujiba boni hamjaoma khe. Ang bo ning jang dini hamjaoma ni grao sainai mane kha phaidu. Hamjaoma na thi. Anthane thangdu hi sere mithiba. Dei thisang ni. Samrat. Hamjaoma, hamjaoma. Ani hamjaoma Priya se. Priya? Sgaha thikha, hamjaoma, hamjaoma. Boni yaohon ha thikha, ani khah khe khaohi dalang. Ang bo thikha, ani khah khe khaohi dalang. Thikhabo ani khah khe khaohi langlakha. Samrat. Shh. Musi da thi. O mang, nini dukhu khe. Ning musi khmao habya. Sere hamjaolaiba, bo se mithiba. O mang, nini grao khe bujidu. Ang la hamjaolaiba giri. Ohaya, Shibjit. Hai. Jing la gabang ning gajai khusi thangkha da na? Om. Duha nai bala Samrat la machi gajai giri da. Ebo Priya se Samrat khe khamai ban dara jang ili jabaiba da na? Jing bo bo rang giji sene khlai gibir jabaiba sta na? Ang bo bo khonthai khe laya mithi. Sgang ebo khon khonek dangdra rang riyabla. Oba se bo khusi khe lajaoba thi ang bo. Ani abo oba rang giriba layaoha. Ja, ja. Bo grao khe thima naiha. Jini dara jang ar Priya baoba maya ban dara jang busi gini duha gaolai da dong. Odebani duha jing busi gini khe phin mili phin rima nangma se. Ning thiyaba grao jadu. Jing ning bo khusi haba khe jenba. Jing ning bo khusi haba khe jamsarma nangma se. 1 minute. Ai. Ning bo 1 minute grao khe da thisi. Bo 1 minute ha ning khrip jadi jaba se. Priya, ning Samrat ni grao khe duha baohi dongba kho? Jarni hamjaoma khe baolangma ning da? Priya, ning jini sgang ha jarni hamjaoma khe khaohi ding phiya. Om Priya, nini hamjaoma gibi se. Nini hamjaoma khe ning ili jamrima da bao. Nini grao khe jing khmao habdu, ning Samrat khe haiger dong phiya si. Om Priya, nini hamjaoma gibi se. Jing khrip ning jang dong. Om Priya, Samrat nini se. Jing dong da, ning waim da nang. O Priya, phai, phai. Samrat? Samrat? Ning Priya khe nuhi gamang naikha na? Priya, ang tharmaidu ning sainsi de phaima thihi. Nisi gini jang sainlai la, ang thangnangkho. Ning na jini ang jaoba. Ang duhabo thimakho, ang ning khe hamjaodu thihi. Om, ang ning khe gibi jang ning hamjaodu. Khajakha duha la khnahi. Ning ani habsao ha ili maya rihi, na jabani jini ilaba basang khe phunuriba? Ang duha nanji khlaimakho? Ang duha se bujiba nini hamjaoma khe. Samrat. Ang jini ani habsao, ani hang, nini yao phathar ladu. Sgang ha de, nini hamjaomani khlaihi, ang se gibir jaba. Duha de, ani khlaihi, ning se gibir jadu. Thikhabo jing ginini, oraha musibo gajai giri. Jing ginin bising ha de, oraha misunderstanding create jaba se. Thikhabo lailangyaba basang khe de maiphinba dukha. Ning thangla, Priya. Nini khopal hamsining hambikho. Ning duha bo jang lugu jahi dongma maidu. Bo khe hamsi deng. Priya. Samrat, ning ili nadi khlaiba? Hamjaoma khe sacrifice khlaiba, nini phrang ning slingba se. Jing era nising gajain thanglanang, ibura jikhe haigerhi. Na Priya, Samrat nini hamjaoma se. Ning nuya bun muthai ha, nini khlai bili hamjaoma dong. Samrat la nini bukhun phrang se alang alang khnama nangjaoba thi. Nadi thiba? Om Priya. Dini nini grao khe maiyaban dara jang ning khe thiphiya thanglakha. Thanglakha? Braha thanglaba? Ar Mami la? O, niya khala ning Samrat khe Mami jang hamjaolaidu baoba? Nai Priya. Samrat jang Mami de lugu sining. Musibo niya. Thangra Priya. Jini yaoha duhabo bubli dongkho. Phai, gari ga. Samrat tu station ha sin soimakho. Lamaha tunusang subject khe gronna. Sobaikha? Dede, tha, tha, gar phaimakha. Samrat! Priya, ang tharmaidu nisi gini ni hamjaoma gibi se thihi. Samrat, asli nam khurmu jakha thikhabo, hamjaoma ni maya khe saosibo balaophiya. Priya, nini khlai ning hajaiba se. Samrat, Priya, nisi gini jang ili mili lai dong, khajasi, minisi. Samrat, I'm sorry. 1 minute. Mailai ni thoka. Hairaokha. Hairaokha.